Бюгюн мен орузламаны юсюнден сёлеширге излейме. Кесибизни къарачай орузламаны. Бизни орузламада башха миллетледеча, кёбюсю миллетлени ичиндеча, 12 айгъа юлешинеди джыл. Бизде джангы джыл болмайды. Джыл кетмейди, джыл келмейди. Джыл ызына къайтады. Бурундан алай саналгъанды. Магъанасын кесим да терен билмейме, но джыл ызына къайтханнга саналады. Бурулуб келсе, болгъан чакълада джыл къайтханнга саналады. Чакъларыбыз да бусагъатда биз юреннгенча тюлдю, алгъаракъда тёрт чакъ болмайын, алты чакъгъа юлешгенле къарачайлыла джылны. Джаз, джай, кюз, къач, къыш и ауз айла. Алты чакъ, хар чакъда эки ай болгъанды. Айланы атларын энди бирча айтылыб къалмайды. Мен бир вариантын айтайым. Башил ай, байрым ай, тотурну ал айы, тотурну арт айы, хычаман ай, луккул ай, джайны ал айы, джайны арт айы, къыркъаууз ай, кюзню арт айы, къач ай, эндреуюк, 16 ай, хар айда 30 кюн барды. Бу бизни толусу бла календарыбызды. Аны юсюне да хар джылны 12 цикл дейди да, алай немеси болгъан, джаныуар атлары бла. Аны юсюнден башха кюн сёлеширбиз. Экинчи орузламабыз бизни, ма бу, орусча айтыргъа, просто календарь эсе, бизни ещё природный календарыбыз болады, табигъатны немеси, календарь да болгъан. Хауаны хауасына кёре болгъан. Ол чилле, балдыраджюз деген, аны юсюнден айтыргъа излейме мен. Муну къыйыннга санайды, былай санауун, затын да келтириб къоялмайды. Сора алай болуб къалыб баратады, муну санагъанда. Джылны тёрт немеге юлешелле, тёрт точка дейим. Джаз кюн тутулгъан заманнга, къач кюн тутулгъан заманнга, къыш кюн къоргъазинге чыкъгъан заманда, джай къоргъазинге чыкъгъан заманда. Айтыргъа, эм узун кечеле бла эм узун кюнлеге, тёртге бёлюнеди. Джаз кюн тутулгъан заманда, кюн тутулгъаннга неме дейле, тур-тур айта, Нартур да дейле, Науруз байрам да дейле, джангы джылгъа аны санагъанла. Науруз да бу перс сёздю, Новый год дегенлей переводу да. Ол тюгел бизникиле тюлдю ол байрам. Алайыракъды. Ол Нартурдан башлаб 25 кюнню санайла да, ол сагъатда джай чилле башланады. 40 кюнню джай чилле барыб турады. Андан сора талай бёлюннген этеди. Буу ёкюрген заман, къара къыш да дейле, токълу тоймаз кюн да, алайла ётеди да. Сора неме, къыш кюн тутулгъан заманда, 22-чи декабрдан 25 кюнню санайла да, сора къыш чилле келеди. Ол да 40 кюнню барады. 40 кюнню баргъандан сора юч кюнню нарт дейле, юч кюнню гурт дейле, юч кюнню джут дейле. Андан сора балдыраджюз башланады, тогъуз кюнню. Къышны былай эм къыйын заманы дерге боллукъду. Энди джылгъа да айлана башлагъан заманчыгъы, но ол сагъатда циклон келеди. Немеди, кёб айтылгъан немеле, циклонну джыл сайын къайтхан циклонлугъа айталла бизде. Чыгалы тонун сатхан джыл кёзюу дейле. Сора ногъайлы къызын эрге берген кёзюу дейле, ол да бары циклонланы атларыла. Энди алайда кёб зат да бар да, юсюнден къоюб, барын айтыб чыкъмайма. Аны бла джыл туугъан этеди. Джангы джыл къачан болады десегиз, бизде джангы джыл деб да болмагъан, джыл къайтханы, аны тюппе-тюзюн айтырча тюлдю бусагъатда. Бир-бирле айталла, Науруз дейле, ол, немеча, персча, а так, токълу тоймаз кюнлеге тюшгенди деб айталла. Ол къыш болады, декабрда. Кечени эм узун заманларында. Эсде тутайыкъ календарыбызны, орузламабызны, эсен болугъуз.